گلابائی، آؤ۔ شریں کہ نکاح کٹے۔ آؤ، گندے۔ بلے لہتے مردم آئیگی ہیں، ما شش ٹیم داتگا، سالوکا بتا ورا اشتاپ کو۔ بلے پروا نہیں۔ سالوکا اشتاپ کو چون کنے؟ سالوک دل دارا کو نبی۔ نبی، نبی ہو۔ یا کہ کے سلام علیک کرے پر رہو روتے۔ شداد کدی چھٹی پورو بیا گیا؟ شداد نو نزدیکاں۔ اچھا، نزدیک آں۔ خوشی سلامتی نکاح و کو۔ نکاح و۔ واہ، واہ۔ دو ماہ، ہمیں دو ماہ بعد روتے۔ نہ، شر بھی، شر بھی ہستے۔ گڑا شریں، منا اجازت ہے؟ ہاں، ہاں، گڑا روے۔ اجازت ہے ترا۔ کمو کار ہستے۔ ہاں۔ ٹھیک ہے، شر، شر، صحیح۔ مہربانی، مہربانی تے۔ مرچی وت نکاح ہے نا، رسگلہ مچیں۔ جانا شت، کسگ پر نہ، سست نہ بے، اے کسگ ءَ مان کن، اے کسگ ءَ مان کن، من ءَ شش ہپت کسگ پریں، شلوار کسگ، دیم کسگ، پش کسگ، سست مہ بے، آؤ، برے۔ سلام علیکم دیوان۔ وعلیکم سلام۔ جوڑ وشے بروبر ئے؟ رجب تو وشے ڈڈے۔ شکر ایں، جوڑ وشے بروبر ئے، الحمدللہ۔ صحت سلامت ئے؟ شکرے۔ حالاں بدے۔ حال وشی شو نکاح چٹے ما وانا دو شش و سے میں۔ نکاح کٹے۔ چون؟ انچو۔ گڑا مارا تو شش ٹیم داتا و نکاح کتتا، ای وت چون بی؟ ہاں؟ بات اور تو جذباتی مہ بی۔ سالوکا اشتاپ کتگا۔ گڑا ما انچو رایا اتکگا، سالوک چارگ واسا کا حلوہ ورگا متکگا، منی حلوہ زرا بدیے۔ حلوہ نہ بیتا، کیک بیتگا۔ انا، منا رسگلہ زرا بدیے۔ رسگلہ گا؟ آؤ۔ بابا کیک بیتگا، کیک مطلب منا، زرا دی۔ بلے من نزاناں بچا، ایچو رایا ما اتکگا، ما سالوک شکل واسا نہ اتکگا، ما وتی حلوہ ورگ واسا اتکگا۔ اچھا، پٹانی جاہلی مکان نا، آ ترا گوشگا رسگلہ ترا زراں دیں یا تو کیک ترا زراں دو دیں؟ منا رسگلہ زراں بدیے۔ رسگلہ؟ او۔ رسگلہ ترا سدی ہے دیا؟ سد و نہ۔ سدی؟ دو رسگلہ زرا داگے، اگاں دو ہم وارتا شش دگی کسگا کتا برتگا گنڈوانی واسا نیم کیلو زرا 500 منا بدے۔ 500 نے، تر 200 دیا۔ انا۔ 200 تو نہ پکا نہ دیا، تو 500 کلدار، سالوک بانو سور برات باتا۔ ہر رو بہ مراتا۔ کمبخت شے بددعائی مکن، ہما سالو بڑی چوکی، شے بددعائی کرے۔ اے حال ما، نہ، اے مردم کایا سالوک واسطہ کایا، نہ حلوہ ورگا کایا۔ بلے بات اور نو کہ حال تگا، ادا کیک و حلوہ بیتگا، نو کٹے تگا، ماتر 200 کلدار دی، برو حلوہ بدی۔ سنا اڑے چا مان، مان بدی تو چے؟ ون دو گونے بدی سے سب۔ پیسہ دینا بزیر، حلوہ ملوائی کا گنڈو وارے، لوگا ہوں برگو، بلے ہمیں کہ دعا تو داتگ تا، ہمیں بددعا کیسل کا۔ نیا گائے، ہاں۔ سدی کے لوٹی۔ سدی کے دیگه لوٹی؟ وڑے بکنے، سرپد نہ دی۔ اے چی ہے؟ اتر گوشی گوں۔ اتر گوشی گوں۔ چون؟ خبر بدار۔ اور کشی سے تیر ما، اتر قبرستان انو با۔ کیسا؟ انا بوش، بوش نہ تو، بوش نہ، بوش۔ بوش۔ بدار نا۔ بگر، ایشی بگر سالو مرچی لوگا گوستا، یہ شوم زبانی، شی چو دعا دے پر بگر بیاری۔ زبانی، بگر، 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 بگر۔ نہیں لیا، نہیں لیا۔ تو پہلے گونڈو نہ روئے۔ بگر، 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 بگر۔ گوش۔ اے، دل پر۔ جلد بنے۔ ہاں، ہاں، دعا سے، یہ بنے۔ ہاں، پدر۔ اے تو۔ ہاں؟ ما وہ آپ ہی ورگا کایا۔ یلا نہیں، دعائی شروع کرنا مت جانا۔ یا اللہ، سالوک بانو تپاک باتاں، شیر بکر باتاں، روزہ باتاں۔ ہاں۔ ہاں، او بابا، دروگ بے باتاں۔ ہاں۔ او شاری چکے بے بات۔ امبے شیر، امبے شیر۔ امبے شیر بے باتاں۔ ہاں۔ او امبے سائد باتاں۔ شاباش، شاباش۔ چیرا بھی باتاں۔ آمین، آمین۔ وان، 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 دے۔ وان، وان۔ چی ہے مطلب؟ دعا، ہاں، دعا، بوان۔ دعا ہم سے کھٹتا، دے دعا ہے۔ واسطہ وان کو۔ ہاں، اے نیا گندکا۔ انہیں وان کو کیا؟ ہاں؟ نہیں دعا کو۔ نہیں دعا کو، من یلا دازی نا نہیں۔ کرا بددعا دا دیکھ پتا۔ دازی نہیں۔